Alii, kom sulang el omes er a TMC, e ng temel a show er kid er a Meang el Chais er chelecha el April 28, 2020. Ak meskemiu a bebil er a Meang el Chais, me sel kot el chais el dobang a ngar er ngii sel thermal scanner el mle donate er ngii a government er a Taiwan. Me te mle donate er ngii el mer kid el mo er a Ministry er a Health, e a Ministry er a Health a nguu el bai er a sel, el bai el bo er a airport el ousbech er ngii a Ministry er a Foreign Affairs, me el sebechel el scanner er tirka kid el chad el mle soiseb er a Belau. Me a lmuut el ta er a chais, a ngar er ngii a mla mo er ngii a 4 tons of medical supplies me a equipment el bla el donate a kakerous el beluu el mei er a beluad, ngar er ngii a okemeldang a kakerous el beluu. Tia kid el chimo el kombalii el Horizons Holding Group, e tia based el kombalii el ngar er a Cambodia, tirka mle donate a tia kid el medical equipment, supplies el mei er a Belau, el tirka mle charter a skoki el dirrek el loltak a tia kid el supplies el mer kid. Te mle mesaod tia kid el kombalii er a Horizons Holding Group. Dirrek el ta er a chais, sel ng ngar er ngii a tia kid el Palau Capacity Boosted, because er a tia kid el donation el mla mei, ngar er ngii a government er a Taiwan el obengkel a Shin Kong Hospital me a Mackay Memorial Hospital, me a Chengpei Rotary Club, District 3482, el donate el mei er a Belau National Hospital a tia kid el kora dousbech er a emergency preparedness, especially tia kid el ngar er a COVID-19. Ambassador Wallace a mle uaisei el uasei tia kid el rokui el supplies el mo dak el mei, ng mla mo over a 40,000 el udoud er a Merikel a bla el donate a government er a Taiwan el mer kid. E kmal mesaul. E dirrek el ta er a chais a ngar er ngii a tia kid el COVID-19 relief bill el bla el sign er ngii el mo llach. E tiang a bla el sign er ngii a President Tommy Remengesau, me ng mla mo RPPL 10-56. E te mo sel kora kede bo el ngklel a CROSS, tia Coronavirus Relief One Stop Shop. Tia llach a di, tia kora di kede bo el llach el mo merek el oureor er tia el llach er a January 31, 2021. E tia kid el llach a mo olengeseu el te mo appropriate a $20 million el ousbech a ika kid el private sectors el sebechir el mo melai a ika kid el loan el olengeseu er a loan, soft loan el olengeseu er tir er a ika el siobai er tir. Sebechir el mo melai a application er kemiu er a obis er a Ministry er a Finance, e kora ngmai a komakai el omesodel er sei kid el obis. Dirrek el ta er a chais, PICRC, PICRC me a lobengkel a Palau International Coral Reef Center a mle receive a ika kid el klou el donation el $2,200 el mla er a Mister Kamani Kualaau. Ngka tia kombalii el, ngka kid el Mister Kamani a mle omtechei er tia kid el Atlanta Sons of Capital Corporation, e donate el mo er a PICRC, e te kmal olengeseu er a ika kid el tekoi er a environment. Dirrek el ta er a chais, tia kid el osisiu el PICRC, ngar er ngii a Palau Aquarium Aquarist el ngar er ngii a Harrison Umang, me a Maki Mereb, me a Trinity Mis, e tirka a mlo dmak e olengeseu er a coral, el assist researchers, el mla er ngii a dirrek el mla merek el coral spawning, me te kmal dmeu a rengrir el mle part er a sei kid el study, me ng dirrek el kmal ungil tia kid el PICRC el kmal build a capacity er a tirka kid el ngeasek me ng sebechir el olengeseu er a beluad er sei kid a sorir el se ng sebeched el di mo kid el mesuub a ika kid el corals er kid, e mo medengei se ng mekerang. Ngar er a usbechel el mer kid e sebeched el olisechakl el mo er a rengalek. Dirrek el ta er a chais, a sel obis er a special prosecutor a mle issue er a warning el mo er a state er a Ngardmau el kirel a borrowing practice. Tia melekoi el uase ng ngar er ngii a rechad er a beluu me a rechad er a state el mo e meleng a vote er a state e diak el harau, e se mekull er a llach, ng ngar er ngii sel rechad er a obis er a special prosecutor a se mo ngar er ngii a letter el publicly el kirel el melus mo er a buai me te mo medengei me a ikel bebil er a beluu a diak el bo el uaisei el kongei el mesterir a udoud er a rechad e te diak el bo el harau, me a lechub e te mo harau, ng di dirrek el harau, me ng tia el blals a mla mo klou. Dirrek el ta er a chais, e ng mo ngar er ngii a rechad er a Merikel a mla, te mla mo medengelterir tirke el mo er sel compact negotiation. Me ng ngar er ngii a Ambassador Karen B. Stewart, me ngka kid el Assistant Secretary er a Department of Interior el Douglas W. Domenech, e tirke kid a mengilt er a beluu er a Merikel el mo er tia kid el compact negotiation. Dirrek el ta er a chais e ng ngar er ngii a bebil er a activity el mla mo er ngii er a next month er a May. Ng mla mo ngar er ngii a 208 el chad el bla letest er tir a rechad er a hospital e di negative er tia kid el COVID. Ng kora mo klou a rengrir a tirka el leaders er a Belau. Me te kora mla mo plan a activities er a May, me ng ngar er ngii sel mo ngar er ngii a state of address, sora ng di te mo er ngii er a April 30. E kora se kid a kambokot. And then, next, sel following day, May 1st, e ng ngar er ngii a sel sengkio, sel referendum, el mo melodech er a language er a constitution. E a May 5, e ng Senior Citizens Day. E a President Remengesau a mle encourage el mo er ngii a island-wide celebration er tirka kid el rokui el senior citizens er kid. E dirrek el ngka kid el Minister of Education, Sinton Soalablai, a mle announce el uase mo er ngii a omelilt er a tirka el seniors er a Palau High School el mo er ngii er a May 21st. E te dirrek el mo omes a ikel bebil er a private el high school, e encourage er tir el uase el bo er ngii a ika kid el omelilt, e doutang el ngar tia kid el osisiu el week er a May 21st. Ngka kid el Minister of Health, Doctor Emais Roberts, a dirrek el encourage er a rokui el chad me te doutang el di blechoel di melebal, e lsekum ng diak a ralm me a soap, e dousbech a hand sanitizer, e mo ousbech e cover a ngerem me a isngem, e lsekum ke smecher e di mngar er a blai, diak mo omais, e lsekum ng sebechem el diak bo er a seked, e lak bo. E okor e ng ngar er ngii sel lmuut el ta er a chais, e ng ngar er ngii sel charter flight el me drop er tirke el ngelekel Belau el stranded el ngar er a Guam. E tia kora dirkak el bo el kmal clear el uase ng mo tekoi, me ng mekerang, e ngka kid el President Remengesau a mle announce el uase a United Airlines a mo tetirir el mei er a May 21st. E ng di kuk a rechad er a Olbiil a kora dimlak el sal el sorir se kid el uldasu. Ng kora ngar er ngii a bekord el 20 el chad el ngar er a Belau el stranded. E se tel tirke el ou ticket el ou return ticket el mei. E ng di tia kid el di diak a flight. Te kora dirk omes e se ng mo kora, mo kede di mengiil. E lmuut el kuk ta er a chais, ng ngar er ngii sel Housing Development Loan Program, e ng mo er ngii a lmuut el teru el chad el mla ngmai a chisel a blirir. E tia sel, tia kid el Housing Development Loan Program, dirrek el lomekedong er ngii el HDLP, tia ng ngar er ngii sel 15 million dollar el housing soft loan project. El olengeseu er a rechad er a Belau el sebechir el mo ngmai a blirir el kora affordable. So, Minister Chilton a di melekoi el uaseng sorir el bo el ngar er ngii a dart el blai el mo merek er a bekord el June er a 2020. El April 28, e ng mo ngar er ngii a 56 el blai el mo merek me te dirrek, although me se seng sebechel el mo reach er a 100 er a June me a lechub. E kuk lmuut el ta er a chais, e ng ngar er ngii a, se er a Earth Day, ng ngar er ngii a tree planting, e te ngar er ngii er a Ngatpang, e a chad er a Ngatpang a mla er ngii, me a obis er a, me a rechad er a Ngchesar, me a obis er a MCCA, me a Koror State, me a Melekeok, tirka a mlo ngii e melalem a kerrekar el commemorate er a Earth Day. E betok er aika kid el dellomel a las me a btaches me a mahogany me a omail. E lmuut el ta er a chais, sel PSS Remeliik a tilobed er a last week el mo er a ikel outlying states er kid er a Tobi me a Sonsorol, le ng mo mla er a sengkio er tirke el kersei, el kirel tia kid el May 1st el referendum. E kora tia kid el PSS, kome, PSS Remeliik, te mla kirel el mo er a el retire e te oba el mo er a Australia, ng di tia kid el COVID a uchul me ng mlo diak, me ng mla tirka kid el bai mla sebechir el ousbech er ngii el mo melai a ikel sengkio. Me dirrek el ta er a chais, tia el obis er a Palau Election Commission a mle mechesang el prepare el kirel tia kid el sengkio er a mera el May 1st el Friday, 2020, el kirel tia kid el referendum. Lmuut el ta er a chais, ng ngar er ngii sel Taiwan, Taiwan a mle deliver a stimulus grant el 300,000 el mei er a kabelment er a Belau. Te mla mesaul, tirka mle, ng mle receive er ngii er se kid er a April 17, el mlo er a obis er a Minister Elbuchel Sadang. Tia el stimulus grant el ousbech er ngii a Belau el mo meruul a ikel kora kakerous el project, te mla mesaul a Taiwan. E kora lmuut el ta er a chais, ng ngar er ngii sel mle babilngel a governor er a Guam el Lou Leon Guerrero el mlo er a Vice President Mike Pence, el kora di raise er a ikel kid el concern er ngii, issue er ngii el uase a ikel beluu er a FAS, the Federated, what do you call it? Federated. Freely Associated States, a mle ngar er a Guam e te stranded, e a ikel beluu er tir a diak el kora di ngak el open el sebechir el lmuut el mei er a beluu er tir. Me ng kora di mle meluches el mo er ngka el Vice President Pence el ouchais el uase ng kora ungil dokerang. Me a ngka el president er kid el President Remengesau a lilechesii a letter er ngii el mo er a Governor Guerrero el kirel tia kid el letter er ngii el mo er a Vice President Pence. Me ng milekoi el kmo se, tia el ua ngar er ngii a kora confusion, me ng ngar er ngii a di kemam a government er a Belau a aware el uase ng ngar er ngii a rechad er tir, ngelekir el stranded er tir el Guam, e te oureor el kirel el mo omelai er tir el lmuut el mei er a beluu er tir. E dirrek el ta er a chais, e tirke el rokui el oureor er a obis er a embassy er a Taiwan er tia el Belau a bla letest er tir, e tir rokui a di mle negative, me a ungil chais. E lmuut el ta er a chais, a ngar er ngii a mle ungil beches el restaurant el dirk mle open er a elii, e tiang a Calamari Palau, tiang a Lebuu Street er a beluu er a Ngerong er a beluu er a Oreor. E ngar er ngii a, tirka a obek el ngar er ngii a Masa, Masa, ngasechal, e a bechil a Chiaki, e tirka Hirabayashi a last name er tir. E tirka a mle milil er a, ketengel el mle milil er a Belau er se er a February er a 2018. E mle mlo sorir tia el beluu, e kora te mo er a Siabal, me te research, e se, kede mekerang e sebeched el mo er a Belau e ker sei, me te mle meet er a ngka kid el Caleb Udui, me ng mlo kora agent er tir, e te osiik a basio el sebechir el mo oureor, e kei, me aika kid el kora betok el, anyway, aika kid, me a tirka mle ker er a Osaka er a Siabal, e kora ngka kid el Chiaki, kora ng meskemokl me ng bekit er a ngklel. Ngka kid el Chiaki a kekerei el mo klou e ng mle meduch el meruul aika kid el kall el olterau, a lak mo ouchais er sel kall. Me ng di mle kekerei e meduch el meruul, me tia kid el hang er tir, tia kid el beluu er a Osaka, kora kmal betok aika kid el food stand el ngar er ngii, like, every corner, e ng di ngar er ngii, kora kmal popular, e kora kmal kall tia kid el beluu. Me a ta, me te mle decide el se, me te mo er a Belau e doruul aika kid el kall. Me tirka mla mo retire, tirka mla retire, te ulureor er a Siabal e mla retire, me a ta el mei, ngar er ngii a rengalek er tir, me tirka el ngalek er kid a mla mo meklou, me tirka, te ngar er ngii a kuk delengcheklir, me te kora mla mo el mei, me ng te restaurant, te kora di kekerei el kora snackedii mong e order a kelem e merael, te ka bong e mdengchokl. Me ng ngar er ngii aika kid el kall el ngar er ngii, aike el te ousbech a ua pokitang, me a lute, me a ngais, me a pork, e le te mekedong a se, Takoyaki, mo subes. Te mo se takoyaki. Aike kid a sebechir el mei e ng kora mechai a bebil, but ng kora, te kora ng well baked yet ng fried. Ng kora kmal ungil, kmal healthy, kora di seafood, me a ngais, me a yasai. Me ng bong e mei, e tirka a open er a 10 er a tutau el mo 2 el klok. O, ko me ng mo 1 el klok, mo 10 el mo 1, e kora kuk close e open er a 4. E kora kuk open er a 4 el mo 9, 8 o'clock. Ko me ng 8 o'clock. Ng di mle kid a chais er chelechang, ko me ng mesulang me a next week.